मैं हूं रामपाल डोगरा। डेली तस्कीन न्यूज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आप लोग जानते हो कि आज एक गीत रिलीज़ हुआ है, चाह् दा चस्का। चस्का चाह् दा। चस्का चाह् दा, तुस आपूं स्हेई तरीके कन्नै दस्सा दे ओ। ते एह् गाना जेह्ड़ा ऐ, डुग्गर दा बेटा कुलदीप हंस उंʼदे पेज पर जेह्ड़ा ऐ, यूट्यूब चैनल पर रिलीज़ होआ। ते आओ, स्टार कास्ट कन्नै गल्ल करने आं, उंʼदा केह् आखना ऐ। जी मैम, पैह्ले तो थुआढ़ा मता मता स्वागत। तुस गीत सनाओ दर्शकें गी। दो पत्तर चाहिदे पतीला पानी दा, हो पै गेआ रवाज खसमाणो खानी दा। हो जेड़े चाहिदे शौकीन बनाइयै रोटीन, हो नाले फिकर फारियां, हाय और बाकी ना बनाइयां चाह प्यारियां। हो मेरे यार बाकी ना बनाइयां चाह प्यारियां। बड़ा गै मिट्ठा गीत गाया तुसें, और मेद करने आं कि साढ़े जेह्ड़े दर्शक न, ज़्यादा कोला ज़्यादा शेयर करङन, सुनङन, कमेंट बी करङन। ते कुलदीप जी, तुस केह् आखना चांह्दे ओ? दिक्खो जी, गाना तुसें संध्या जी हुंदे कोला सुनी लेआ होना। ते जय डुग्गर, जय मां डोगरी। दोस्तो, में थुआढ़ा अपना डुग्गर दा बेटा कुलदीप हंस। साढ़े यूट्यूब चैनल डुग्गर दा बेटा कुलदीप हंस पर गाना इक रिलीज़ होआ, जिसी प्रोड्यूस कीते दा ऐ साढ़ी ऊर्जा मैम होरें। ते इस गाने दी जेह्ड़ा ऐ, ओह् गाए दा ऐ संध्या शर्मा होरें, और में ओह्दे च एक्ट कीते दा ऐ। बाकी सारी इन्फॉर्मेशन तुसेंगी गाने दे बिच डिस्क्रिप्शन च लब्भी जानी ऐ। ते गाना दरअसल एह् ऐ कि इक ऐसे बंदे दी स्टोरी ऐ, मेरे ख्याल च एह् घर घर दी स्टोरी ऐ, ठीक ऐ? तुस दिक्खो इसी, ठीक ऐ? ते फिर तुसेंगी पता लग्गी जाना कि इक बंदा ऐसा जेह्ड़ा घड़ी मुड़ी अपनी जनानी कोला चाह् मंगा दा ऐ। उप्परा तुसेंगी पता लाकडाउन दा टाइम बी चला दा, ओह् जनानी ओह्दे कोला इन्ना ज़्यादा दुखी होई गेदी, ओह्दे कोला इन्ना ज़्यादा दुखी निं ऐ, जेह्ड़ा ओह् चाह् मंगदा ना बार बार। ते ओह्दे कोला बड़ा दुखी होई, क्योंकि ओह् रसोई चा बाह्र गै निकलदी, छड़ी रसोई दा बाह्र आंदी, छड़ा बाह्र गै आंदी ऐ, भांडे भूंडे मांजियै, ओह् चाह् मंगी लैंदा। जिʼयां ओह् चाह् बनांदी, कप्प देई जंदी, भांडे मांजियै फिर जंदी होई, फिर मंगी लैंदा। ते एंड च फिर तुसेंगी पता एंड केह् ऐ, फिर जनानी ने नस्सना गै नस्सना। ते उʼऐ किश होए दा। ते तुस कमेंट बिच एह् जरूर सनाएओ कि जनानी दी मनाइयै किʼयां आह्नना हून, ठीक ऐ? जनानी मन्ना ही निं ऐ, ओह् आखै जां कम्म आह्ली रक्खी लै, ते जे मिगी आह्नना ते चाह् छड्डनी पौनी। हून तुस मिगी कमेंट च सनाओ कि केह् करना चाहिदा। यूट्यूब चैनल डुग्गर दा बेटा कुलदीप हंस पर जरूर दिक्खो ते कमेंट करियै जरूर सनाओ। तुंʼदा मता मता धन्नवाद। जी मैम, तुस केह् आखना चाहोगे? में ते इʼयै आखना चाह्न्नी आं कि जेह्ड़े जेह्ड़े लोक चाह् दे शौकीन, ओह् चस्का चाह् दा जरूर दिक्खन यूट्यूब पेज पर, कुलदीप हंस डुग्गर दा बेटा। और मिगी लगदा ऐ ऑलरेडी जम्मू, पूरा नॉर्थ जेह्ड़ा इंडिया, ओह् ऑलरेडी इंʼदा पेज जेह्ड़ा ओह् लाइक, कमेंट, शेयर ऑलरेडी इंʼदी वीडियोज़ करदा ऐ। लेकिन एह् जेह्ड़ा इंʼदा पैह्ला सांग इंʼदे पेज पर खुद आया। वैसे ते इʼनें बड़ी सारी एल्बमां कीतियां, लेकिन खुद दे पेज पर जेह्ड़ा सांग आया, मिगी लगदा एह् मुबारक दे हकदार बी हैन। और मेरी प्यारी स्हेली जेह्ड़ी संध्या शर्मा, में उसी मुबारक दिन्नी आं। बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट लेइयै अस लोग आए, घर घर दी क्हानी, कुलदीप होरें तुहानू सनाया। इक टीम कन्नै बड़ा अच्छा कम्म लग्गा, डायरेक्शन अच्छी ही, लिरिक्स अच्छे हे। जिन्ना मेरे कोला होई सकेआ, असें, मतलब, ओह् चीज़ कीती। राइटर ने बी अच्छा एह् च लिखे दा हा, भारती फिल्म ने एह् च डायरेक्शन कीती दी ही, मेकअप जीवन ज्योति होरें कीते दा हा, और नरेश एनबी हुंदा म्यूजिक हा। संध्या ने खुद एह्दे च फीचरिंग बी आपूं कीती दी ही कुलदीप हुंदे कन्नै। ते मेरा इक, एज ए प्रोड्यूसर, मेरा इक बड़ा इक लवली इक टीम वर्क, इक फैमिली बनी गेई ऐ साढ़ी। और मिगी लगदा अस हून एह् खुद खानी असें रक्खनी ऐ। ते मीडिया दा बी बड़ा बड़ा मेहरबानी कि म्हेशां कलाकारें बूस्ट करने ताईं अग्गें। बहुत बहुत धन्नवाद थुआढ़ा, मता मता धन्नवाद।